Daa 18. Saak wouŋ. Daasiar nna din ki Yiisa nan u poorpoweiteeb tan saan kɔɔ butgbetir, ki u yet ba: Ŋaant man ki ti pootir mɔkir na pootir po. Ba saa na, ki u dɔɔl gwa. Chanbaa! Chanbaa! Yiisa! Ti ya tinkoe! Nyun pana tub ti! Ti saa di nyuma, gaat ti, Yiisa. Ti saa la ti nuwa. Aya da lia. Bia yooe, ki n tu la na n kaa paŋi. Bia yooe, ki n loon see ki fat u. N loon Yiisa n kɔɔ leŋ n lee.